Ripengrang, changsate rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Andakeming ripengrang, na·simang da·alni video-de, ia anga bang·gija andake agatna gita nika, ia winter capital-ni bidingo mo, ia Rupert Momin, aba Timothy D Shira, ia an·chingni candidate mo, an·chingni a·songko jatko silatna an·chingni watatenggipa candidate sakgnini bidingo, Turao winter capital-ko demand ka·ani bidingo bisongni ra·chakna man·gija, support ka·na man·gija gita agangipa kattarangni gimin saksa an·chingni pagipa nambe aganaha mo. Ade name nikjok, ga·suiba nikjok, maina uamangni kamrangko ong·ja ine jegatani gimin abatkoba name nikjok. An·ching dekin dilgiparangni mistake-ko an·ching agatna nanga mo. Maina an·ching public-oni aganjaode, nina bisongba an·tangni mistake-ko nikjawa. Unigimin ade ga·sui nikjok. Unigimin ripengrang, na·simang video-ko nigon gital mande ong·chimode, channel-ko subscribe ka·e, like ka·e, comment ka·e donangna gualnabe. Ba na·simang namnikgijako anga drana gita man·ja, video-ko nina sikjachimode na·simang skip ka·eba katangaibo mo. Unigimin da·alo an·chingni pagipa saksani gisik nangbee agatgipa kattako na·simangna ra·baenga. Hai na·simang video-ko hai joljol niangbo. Ba ong·ja na·song, ki·meara cha·ja, sing·naba changja, u·naba tidi na·song, riang sing·jo nambatamang, jararang na·song. Jatna a·songna kam ka·na gita re·chakatgipa mandeko an·ching chanchie, je mandenaba election vote-ko on·a nanga. Re·anggipa somaio indita an·ching Garoso winter capital-ko nanga ine demand ka·giparang an·chingni jongada plakan ong·a. Uarangni gimin an·ching gimikan bil aro jakko on·a nanga, krengna nanga. Indita siteng tople, jail patok nape, gitchijok, korokjok, re·anggipa somaio indita saniba no, saniba jong, saniba ma·gipa, saniba mamatang, saniba adatang, saniba atchutang, gimikan kosto ong·e, tangka paisa bon·e jail patokoniko salongkate, da·o bibin plakan man·chongmotna nanga, ong·chongmotna nanga Garoso ingipako krenge badale dakdilgiparangko da·o assembly-o re·anggipa MLA-rang jichakakon jichaka, chonnikakon chonnika dakani gimin anga iakosan aganatna ska. Timothy D Shira, Resu constituency-ni, aro Rupert Momin, na·a Kharkutta constituency-ni ong·a, inditba na·a plakkon na·simangara maiko chanchie jichakaha? Chinga government side-ni gitade chinga mamingko support ka·na man·jawa inani oltoara mai? Indide na·ara A·chik songoni ong·jama, A·chik bi·sa ong·jama, ma nokdang ba·ku dongja? Timothy D Shira, na·a indake nang·ni katta agananio, na·a A·chik bi·sa ong·e, A·chik budi pongpile, na·a nokdang ba·ku dongjama, na·ara ejarangsama na·song sakgnian? Rupert Momin aro Timothy D Shira, na·simara nokdang ba·ku dongjama? Nokdang ba·ku donggenchimode ang·tangni depante, ang·tangni gritang, ang·tangni jonggipa, ang·tangni mahari ma·drang, poraie skie donggiparangni gimin, aiao, winter capital-ko ra·baode namgipa ga·sugipa ong·gen, ang·tangtangni dedrangba uno chance man·gen ingipakosa chanchie dakna nangachim. Indiba na·songde jara tek Timothy D Shira, Rupert Momin, na·songde jatni manden ong·ja, A·chik jat dongja. Maiko togimina na·songara, maiko cha·boke constituency ge·prakni ang·tangni area-ko togie man·angaha? Nibo Rupert Mominba ang·tangni area-oan rama jal·ang dongja, da·ona tektek cement plaster ka·akoba nikbaja, pitch on·akoba nikbaja, da·ona tektek. Na·a maiko tol·imina, maiko ka·dongate public-ko vote man·angjok, aro maiko chanchina assembly-ona chrikna re·anggen inimina aganaha? Bakdisa na·simang sakgnini a·sel, na·song sakgnini kattani gimin Kasiarang hau hau dau dau kratcha·pilgija chonnike ka·dingsteke roha, na·simangara mai mikil? Achakba ong·ja na·song, wakba ong·ja na·song, ki·meara cha·ja, sing·naba changja, u·naba tidi na·song, riang sing·jo nambatamang, jararang na·song, nokdang ba·ku donggijagipa eja jatrang na·song. Ma·na panaba, songna noknaba kratcha·jama? A·dok chiringkoba dal·atna chuatna na·simangni miksongani dongjama? Indita A·chikskako ka·dingsteke roa, na·aba mikil dongja, na·song sakgnian. Indakpile chonnike, ka·dingsteke Kasiarang hau hau dau dau chrokpile, table dokpile ka·dingsteke roa. Jatko chonnikgipa song·a jaro blesrang na·song, indakgipa manderangko, na·songko mikkangchiba seoknaba nangja. Witik tek u·igijagipa manderang na·song bles achakrang, bulbakrang, na·song sakgni indakgipa jatna a·songna kam ka·ani ama Timothy D Shira na·a maikon aro speaker ka·jok re·anggipa somaio jara yes ni yes, ong·akoba yes, ong·gijakoba yes nasa na·a chair man·e atchongama jara? Na·a indita ang·tangni budi pongpile re·anggipa somairango mai obosta ong·anga, uarangnasa talgi ka·na nanga, jatna a·songna kam ka·nanasa na·songara re·angna nanga. Mikkangchi 2028-o chakatchongmotnabe bulbakrang na·song sakgnian. Indakgipa candidate-rangko nangja, indakgipa A·chikrangko biming minge, jatko biming minge, A·chikskani jatko A·chik anga Garo ine tol·e na·song chakatgiparang, na·song gipin jatrangsa na·song. Kasiaso na·song biami cha·na na·simangna rama dongakonde, na·simang tangka bang·e chimongjokonde, indakpile jatko togigiparang, cha·bokgiparang na·song, ang·tangtangni songna nokna area-na chanchigijagiparang, o bles jatrang na·song, mikkangchi chakatnabe, anga uko aganatenga. Anga Lolendro C Sangma, anga iako agane bon·atenga na·simangni kattani gimin. Nidike sala o blesrang, mikkangchiba dakgipa kamrangko ka·nabe. Mitela public.